สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน nyob zoo txog cov phooj ywg mej suav qhov dlawg. Hnub no kuv tuaj tshaj txug kuv le ประสบการณ์ kws kuv mus ua mej koob na. Hnub no kuv yuav los has txug lub rooj kws tsaab mej koob sawv kev na, thaum kws txwv puab yuav cob kaus, cob tub nyaab, cob tej nqe cob tshoob cob hov tug nrho rua mej koob na. Ces zaaj no yog zaaj hov los ces kuv yuav has ua pis ntsaag lug ib lwm tso na. Ces zaaj cob kaus rua mej koob ces has le nuav: Chiv li yig thaj tsi tuaj li tag rua mej nkawm mej koob lwm mej zeeg. Mej tuaj txug kuv nam kuv txwv tog nuav tes, xa li tsi yuav pw tshoob, mej le ntaub li tawv ntsug tuaj poob. Xa li tsi yuav pw kug, mej le ntaub li tawv tuaj poob txug. Mej tuaj txug kuv nam kuv txwv tog nuav tes, tso mov li tag rua mej noj, tso lawm tsaaj tshoob kev kug rua mej coj, cawv cawv li tag rua mej haus, tso lawm tsaaj tshoob kev kug rua mej taug. No ces nqe hov puag tshoob os, yog taag nqe na. Ces nqe tom pa os ces, muab lawm nkauj li kaus kuab nkaus mej tej moog quav npaab, mej le zoo tshaj see li zeeg ntsug ntaub kaab. Muab lawm nkauj li kaus kuab nkaus mej tej moog quav teg, mej le zoo tshaj see li zeeg ntsug ntaub ke. Muab lawm txiv nyuj li pwm rua mej tej moog quav npaab, mej le coj moog txug lawm kuv nam kuv txwv tog u, pheej qag laag tug nqe nyaab. Muab lawm txiv nyuj li pwm rua mej tej moog quav teg, mej le coj moog txug lawm kuv nam kuv txwv tog u, pheej qag laag tug nqe sev. Nqe nuav yog กล่าว txug nqe cob tshoob na, tas yuav muab rua mej koob, mej koob yuav coj moog txug rua nam txiv tog u, ces yuav pheej qag laag tug nqe nyaab hab tug nqe sev na, nqe nuav แปล no na. Ces nqe tom pa, txug lawm kuv nam kuv txwv tog nuav tes, yuav tsi moog li lawm lub moog luaj koob. Meb moog tes yuav yog meb moog tau tshoob, tsaam meb moog tsi tau tshoob tes meb xa pum qaab tsov lug poob. Txug lawm kuv nam kuv txwv tog nuav tes, yuav tsi moog li lawm lub moog luaj num. Meb moog tes yuav yog meb moog tau kug, tsaam meb moog tsi tau kug tes meb xa le pum qaab tsov lug txug. No mej koob lwm mej zeeg. Ces nqe หลักๆ ces yog nqe nuav, kws has rua ob tug mej koob tas yog mej moog ua tshoob lawm ces eb ua nam ua txiv los eb yuav tsi moog ua teb ua ub no na, ces eb yuav nyob tsev tog, tsaam tes mej moog tsi tau tshoob tsi tau kug los es meb xa le pum qaab tsov rov qaab lug txug lawv lub tsev na. Nqe nuav ces น่าจะแปลรวมๆ ces ประมาณ le nuav. Ces zaaj tshoob, zaaj cob kaus rua mej koob ces paiv paiv li nuav xwb. Ces ตอนเป็น caag lug ces tso has le nuav, has rua phooj ywg mej suav qhov dlawg leej twg nyam คอนเทนต์ สไตล์ le nuav hab kuv cov คอนเทนต์ nuav muaj ประโยชน์ rua phooj ywg mej suav qhov dlawg no los ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม hab พี่ทอดตามฐานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ